Da imbi walimu abangmu. Eh, tenang, di kampoi na piti na pe en taho. Oh, tanda de janji, swear, swear, mu loa ka swear. Imbi pu nahu, e, yang penting ka iyo nggomi, e. Dunia akhirat. Hah. Da imbi walimu abangmu. Hah? Da imbi jam ari. Lain ndede. Nahu ke. Iyo loa pu nahu. Tiwara mai saruka. Tiwara mai nahu. Ta'ala lilai. Enggak, nahu felar. Eh, nah. Kita, au kula Ama la One ke jam sandake ke tipu dula. Jam maha berdula kone jam. Kombi jam 2 lagi. Keluar kota fit, bongi toko Indomaret, si degu mani mbamba solo. Au ja ku. Hah? Inae. De ore ra mpori ra, ucino kano. Sampe wa'ura mai kone capi ra mpori. Tau ja One mai. Ngaha nggomi si, ucino kano. Au mbei ba kasmara cinta, cinta bune si nggahi ana muda. Aduh, berarti nggak mau di sini. Anu, la hanu ari wara tetangga hanu au ari kompe ma mai ganggu nahu. Ah, lembo ade, eda pa angi lepe, ayo. Pokoknya tahu semai, macam ini ada tangan ki atau enggak ujungnya nama dodo kini. Jam 4 teng, jam 4 teng, eda angi. Ringa ro, ede pa anu re, sumpah sake nahu kana au jadi imbi nahu re. Dunia ahera, nahu niat kai ibadah nahu ne'e eda angi nggomi. Iyo. Eh, tarima ku piti na Ama la One ka. Di au kai si dou tua ede, wa'u dani wa'u kani. Eh, tenang, di kampoi na piti na si taho. Ala, ede mau di loa pakai sepe, itu Ama One, cek. Kalau ndak salah, na weha sepe na HP sia akan de. Ala, ta be dou de, de kuat. Tapi de, sia au ra je. Ah, he. Ayo mai, mai, kami mau ada kita deh. Ade mu. Oh, da ade mu mai pangaha ta nahu. Makino karo. Sakti wali sia bela. Rombe kan mpori rutu. Jangan-jangan sia ke sepe kai HP ta nahu selingkuh kai. Ndake ku rawi. Ah, ke pala. Oh, iya, iya. Ede weli HP ndai, sepe HP dou, lapa telepon dou. Anu lenga e, au. La hanu akan ma ngoa Ina la One para nggomi pala. Ando ta bate ku HP awi nde. Didi ne, awi didi. Ra bate ba Ina la One. Wa'u ti wa'ura kili, di kili nggini-nggini, timba HP na wau re. Ada mboto aka ntau sara nggomi de. Sara ku kone nahu re ola, om. Ndake ke lenga e. Ando wara nahu ma loa ka ja undang nggomi di uma, sepe HP samporo, bete. Coba ti sasara, pasti pada ka ba Ina One wali, nahu di sasara wali. Pasti lo sasara nggomi doho makalai hai. De hori nahu kai be. Hori. Wara cak ni lo. Laina au tira kai ncaru nuntu ana e. Oh. Kasmara. Iu po kasmara lenga e. De wa'u iu nahu de ndake lenga e. Gara ndake de rawi. Eh, sepe pake je. De wara ne'e ke, au, au. Lain ndede. Lao doho ku ese jago, kebetulan jago ra mpori si. Nah. Kamu tuh saka ucik ndake ni ake. Ini kan HP kondo nai. Poda. Poda. Sumpah. Poda. Sumpah. Swear. Ede si ne'e nahu lenga e. Iyo, iyo, iyo. Iyo, anu akan de. Au. Lain tak bilang One sopi na nahu. Ndake pu lenga e. Ah, cili pa ba nggomi lenga e. Wati anu. Nampa ma awi didi na de sabungku pa mbei ba nggomi, ake upa bungku. Nah, labo dolu dua nggini. Nah, coba, coba. Tana'o ja coba, are wati bune-bune coba di taho kai, di taho kai nahu. Upa bungku pa mbei nggomi ke, mi vitamin ja. Labo dolu dua nggini, iyo. Iyo. Jadi je kopi kita, nah, ngaha mi goreng. Ai, na vitamin, upa bungku be, iyo. Alae. Coba ya, mi goreng, ya. Wara penconggo na kala busli pe. Iyo, iyo. Iyo, anu ngai Ina la One. Wah, iya. Coba yang uang. Yang penting baik poda. Rufo, kofi kong ke tosi na? Sehat-sehat nahu. Nuntu ka sama kalai. Selingkuh. Na ma ngoa Ina la One rongga wa'u uma. Ai, kombi, mau ade, pada mikir pindangan. Tunggu ede-ede karawi ke. Masa na pembantu ese serbi ka wara gaji di terima, ake au si. Hah? Maki, rahi ma da wara pantulen. Nake ai dula. Mbako api. Tiwara bongi wali. Hah? Ini cara na ke. Tiwara, tiwara lalo. Tiwara kehidupan ake. Bongi tiwara. Nai rumai ke fujanawa bukan? Ina kere kinjanja bukan? Ama la One. Oh, Ama la One. De wati pu dula, de jama'a doho ka na wa'u dula. Sia lalo pa da dula na ke. De mai wa'u. Akan eda wa'u ke na. Ama la One, de wati pu ta dula kai de. Ta maci pu lalo. Ta maci pu lalo de. Tahu tu kemarin Ina la One, Ina la One apa de? Ndak, Bang. Au. De bau. Ina la One, bodoh. Paling enggak. Ada ina turun kerabu. Ana aku dulu mana ina. Kita dulu ketiga kali. Na ma lawan, na ma lawan. Aku ndake si. Nah, de wara terlanjur janji si bahari malam. Nah, sepe kani Ama Una. Oh, dah, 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 Ina la One, Ina la One. Kurang kali dia. Mana tahu tu, doho di uma. Oh, nahu labo Ama Una. Kani be apa kani Ama Una? Oh, sakali au wa'u. Wati cumpu na nafsu aku ka marimbani awin. De, Ama Una e. Mbui kombi mbui pa maru ka. Eh, aina maru, tu'u dae, kone mare leke yo. Oh, Ama Una, gagara nggomi doho, kami asa nggomi, ndede kena udah. Be cara po apa dulu ini? Jago. Batu besi. Nah, mau tahu, aku mau coba temu tahu. Oh. Au si? Baju setrika na, we. Ah, de samporo, dengan aja, terima kasih banyak dengan orang dulu. Oh, jangan be sepe samporo de, iyo. Iya, we. Aina bune-bune be. Ka mbali pu. Setrika be na, we. Tenang. Bau suru hara nggomi. Be anu, na ma lao, oh, ketemu ane, ra janji kan, eh? Ketemu. Wah. Ketemu. Ina e. Na ma lao. Rekor nahu re nggomi. Be, sosoko lama-lama ya? Ala, de sepe songko samporo, de songko, ai akam saki, wati wa'u hori na songko de. Songko ra weli na to'i de. Wah. Pala nggomi, papai. Sepe songko. Be, haru hara sepe. Kapal de bote, bukan nggomi. Mai nahu ma lao. Ada, anu, ada. Iyo, wati loa ngupa to'i si wea ka ta ma ngupa kubu di tolo. Kan mau HP bau no. Berarti na anu. Mbuipa wara nomor kan? Iyo. Iyo, terima kasih banyak ya. Terima kasih. Itu lihat sekali. Nari. Nari-nari lambe. Iyo. Iyo, terima kasih banyak ya. Iyo. Iyo. Hoi. Ane fa. Iyo, wara timbu sepo dua po ni. Ah, ede ca'u na ore timbu. Bibi kone rima si ke. Kone eda siwe. Aina wara au na ndadi lampa ra lao ke. Wa'ura didi-didi wa'ura lampa ra lao ke. Ura ra angi wati kade nahu. Au nipo ura. Hei! Hei! Au, ana. Oh, no! Oi, Ama la One! Bau! Neke. De rai tio ja jalur rai ni. Ede kancara nahu kami rai ndai ma ncara nahu meki, bre. Eh, sai rai mai re, o rai jalur ndai si bau, bre. Ini kancara ni Honda ndawi tu. Perusahaan ndawi tu kancara mu. Honda tu weli. Astagfirullahaladzim. Eh, mbui pa caru na, mbui pa caru wara ngaha dia. Sapa si orang ngaha kami? Made ke zebra. Ala, wara pa ndai, Ama la One. Wara pa ndi um di eda ndai. Di eda kandake ndai. Wara pa. Ndai Allah wati mbuda na. Ndai Allah akan menilai cou ma ncihi di antara ndai dua. Pala wara pa di eda lao, lao.